Hello, maneni iba channel ajanga Ao kin ayak dak sendakba nung Ao oshi agi hapta tenüng teratet bener arur. Aser iba ya channel nung kari asenang alir. Taji kunai asen Aor, oda Sunday, Monday ta aba do Ao oshi agi, tetezüba do. Iba do naken rasa shiang. Sunday, Monday ta aba do nungja, kuja. Nungja ba do. Aser iba ya, ya da, ya ba na. Ja, oh, ja. Aji, oh, ta sengdangla mai ni api lemra ji. Kechiba nung, Ao nung atoka mali. Agidang, Ao nü mai, ta ke klar kar dang. Ao ajak nung lehar nung, iba tenüng ang lulu, metsüba ko ta pei pei, isap nungji jembi yonga ya ja yonga. Ta anok Ao nungji ya ta atoka metsüba ki, joko tanü putu nung, asen kin ayak dak sendakba bushi yonga oba ya joko kabi lemra ji, ta sengdangla ji. Ta nung ya mai ha ajar ai. Sunday ta, piu nung, ano aji, oka lego. Ano, Deobar ta ka hako aji. Haka aji, anapong aji, hana oma. Ta nga o nung joko. Anogo tok, mapa ya ka munga, ta mungdokba anogo. Iba dangji Amung nü ta ajatsü. Amung nü ta ajar. Sunday ta ba dangji Amung nü ta dang ajar ji, Ao nü. Tanü ni joko Sunday ta asüba, Deobar ta asüba ji munger, joko Amung nü ji munger külen ji, tanabuba ji, Tendong nü. Aji Monday ta ka waji. Tendong nü ta ajar. Kechiba Tendong nü ta joko, ya ta shiangar ji do. Tendong nü ta ajaba ji. Amung nü do, kecha mena ka muang do. Ta munger külen, joko, tanü ya mungdang ji, tamang tua, ta külen ma tendong tenla. Ta munger ya. Ta nungji Tendong nü ta ajar ya. Oda ta, anua lemtoa ka tendong tenla ka munger. Aser iba nungji mapa tema meinyaka. Idak jang, iba nungji jang tenüka yutsür ya. Mapa inyaktsü ja. Ta ji joko Tendong nü ta ajar dia ji. Aser joko Tuesday, Mongolbar ta dia ja, ja o ma ko ja. Aka Ao nungji joko Sangten nü ta ajar ya. Joko iba nungji jagi mapa ajak tendongtsü. Teinyaktsü mapa tendong. Ta Tendong nü tendong ka yutsüba to. Joko teinyaktsü mapa ajak to joko Sangten nü jagi tendong ka inyaktsü. Ta nung joko Sangten nü ta ajar ji. Tasembuba nung aji, Bodbar nungji. Wednesday ta asüba ji, joko Rasem nü ta ajatsü. Iba dangji Rasem nü ta ajatsü. Joko mapa ji, iba anogo nungji joko wano, pendel lok yonga inyak yonga otsüba. Lalok yonga otsüba. Tangji joko, Bodbar ta, Wednesday ta ba anogo dangji asen Ao oshi nung, Rasem nü ta ajar. Aji sür, tana, Thursday ta asüba ya. Bristibar ta asüba ya. Yangtep nü ta ajatsü. Kechiba Yangtep nü ta ajar, sarbang. Na, ni. Tangar dang, nübukar, yangluka inyaktsü ha kümber. Pei kisüngbu tera tui tang dang re. Ta ji ya, ta purpur, metem ya yongteper anogo, ner lu kenü, o lu kenü, ner mapa kenü, o mapa kenü ta, iba anogo ta bu, nübu yangtepa mungai naka mungdi ni, ta jembiba anogo, anungji iba dangji Yangtep nü ta aja. Aor yangtep taba ji, nübu külemi, lungsu lungsa wa yangtepba dang, yangtep ta ajar ya. Ka mapa kenü inyakli, ka mapa kenü inyakli ta asüba dang yangtep ta ajar. Ta nungji, iba anogo nungji, yangtepa inyakba ke, Yangtep nü. Ta kaji ajar diuji. Aji, Bristibar ta ba togo ji. Aser ko, Friday ta, ano oshi ka nung Hokorbar ta. Iba nü ya joko Roko nü ta ajatsü. Asenoki kinunger lu nung teyari o nü li, pur metemer lu nung par mapa ya angati kenü inyaktsüla ja, ja, menem maja ka ta ja. Ta, mi ma bilemra bang iba nüji, oa ki, angati nübo ki, ahanji tem bali oa ki, par mapaji ya ira inyaksütsü, iba dangji roko ao ta ja. Tangji joko, iba nüji ang ha doka anogoji ya. Tangji roko aoba anogo dangji, roko nü. Tiyar tiyar tepa. Tiyar tepa anogo, ta roko nü, ta ja juji. Ta ser joko, Saturday. Tetezüji Honibar. Ano, Honibar, taka hago. Da ano, iba anogo dangji joko, kaptok do, ta jazo. Kechi sanaga, ajak, asen ni tangar dang tsü aliba ajak. Iba anogo dang jiwa kaptok. Na nübuka tsü ali nanga, nübuka aliba to, tanang ano kwa tokar, iba ano kangwa, par nübu tu ni, wa kaptoktsü. Paketsü aliba to, agi tanü kaptoktsü. Ta, tangar dang, hantsü metsü, mahabang nübutsü, aliba ja, oa kiba nübu nungi ya kaptok ya. Ta nung kaptok nü. Ta kaji, Honibar anogo dangji kaptok nü ta jar juji. Ta kaji. Ta sü no? Aji kanga jangja goji. Ta sü no, aji English agibo Sunday, Monday, Tuesday ta. Aser ano oshi ka, leo ne dang shiba ma. Ano, Honibar, Mongolbar bo, ya kechi oshi? Ya, ya. Sema oshi tang ngau bula nungai. Ya. Utapa mi ya shiba ke. Parji manuk dang, Hom, Mongol, Bud, Pit, ta na, Hokol, ta ya, tsü. Uni dang. Haka parnok, ya shilemba pa, janga hang tu parnok. Ta nungji, anogo shia nungji, bazar ka ka lir ya. Bazar anogo. Shilemba pa anogo. Anungji, Hom ta ba nungji par ta nokpa ji Honibar ta. Mongol ta sa no. Ano shilemba ba bazar anogo ka liang to. Iba ja par ta nungji joko. Anogo shia ji bazar ka ka lir ba no. Iba ja ji Honibar, Mongolbar, Budbar ta. Aja ta bula nungi jembia ji ya. Ya ji ma o shia ta ho. Ya, sa. English nungi oshi ma ha nung shi ma. Asam nung oshi aze. Asam nung anga zaka tena. Asam nung a, oda. Aza, oda, oda. Asem ma hang, asem sa hang, kete, oda, tsema oshi. Ta hang hang a, oda. Ya, oda. Uno ibo ji, awa da bili mali no, ji maha do ji ha. Ai to. Ai. Ta chungka ta ji. Ta sünungbo, ta nela nur temi. Tangar oshi ji masü. Ibai anga züka benshia, jaya jaka nungbo jungtsü ama bilemer ji. Aito, tuwa ya. Nunga tuwa lu ya. Kodang awa ki hapta tenung, nungja tu lau ta hazar, Sunday, Monday ya mulu tu. Ja. Oda tuwa je, amu, ja, ne, tu, tentu ne, ta, sang ten ne takang lu ngo za, ajang shi takang za. Ja. Awa ang tu. Ta di. Hai, kanga bilemer ji. Kanga junga kazao.